Awˬ miˇ laˇ gu iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui awˬ lawn peu-eˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ te chi te chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peu-eˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi ve teˇ shinˉ lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu teˇ tawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma gu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 17 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu-eˬ teˇ ha pa ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve hk'a te chi te ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve hk'awꞈ caˇ ve teˇ pawˆ te taˉ k'o, a shu yawˇ ve hk'aˆ lawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ e leh hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve pawehˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui lehˬ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ le, ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ le. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˉ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui nyi k'o, chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ suhˉ hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ yawˇ le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ taˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te hkanˍ suh taˉ la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh chaw yaˇ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, suh ve htaꞈ g'aˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˉ ve yoˬ. Chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. A ma cawˬ sheˍ le. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma naˆ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ to htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh leh a shaꞈ taˇ la taˉ ve yoˬ. Chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te taˉ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawˇ htaꞈ g'a nyi a shaˍ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui suh htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon lehˬ a mehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ co ha teꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ g'uˇ suhˍ lo beuꞈ k'ai g'a ve a shaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ ve kanˇ paˆ cawˬ la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ piˇ gaˇ luˬ gaˇ ve nyi ma lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ yawˇ ngaˬ hui hpehꞈ tawˆ la ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ htaꞈ kaꞈ taˇ la taˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ shu htaꞈ piˇ gaˇ ve, shu htaꞈ piˇ haˆ ve le, shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ haˆ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ te g'a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui chi cuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ bon shiˍ puiˉ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ lo awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui luˬ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e le teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e le teˇ kaˬ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Nawˬ chehˇ kuiˬ gaˬ kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ lehˬ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ. Shu htaꞈ naˆ caˇ ve le, shu htaꞈ nyiˉ caˇ ve le, shu htaꞈ g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ ve awˬ ceuˬ 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˇ te tehˬ tehˬ te mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beuꞈ hk'awꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ le, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi chi teˇ yanˇ htaꞈ htawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e le, 26 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, tuꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ na chehˇ ve hk'aˬ te chi te chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha dawˬ heuˆ piˇ tuˬ, kanˉ te piˇ tuˬ, uiˍ la daꞈ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ peu leh awˬ pa geh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ.